Na nenda mũkethye. Sana. Sawa, eh. Ĩsi nĩ ngethi wa? Isu nĩsyo salamu sya Yemani. Walika wamba ulikana sana, eh. Nake mwenzako alikana sawa, eh. Sawa, eh. Sawa sana, eh. Sana. Kũu nĩ Yemani. Nendeni. Wa matuku. Matukũ maku me sawa? Yes. Ito men. He, viti. Ene yomesie. Nusio. Rondo ke agindwe. Nyie ndĩkĩaa kĩndũ ndunianĩ, no Ngai mwene. Wethukĩĩsye mbathi syakwa wĩw'aa ndyasya Yiema namba vaa ndunianĩ tu nĩndĩsĩ. Kũu vaa ndunianĩ ndi ũndũ ũla ndekany'a. Nũndũ na wakw'a mbalo no nginya vethe Yiema. Ndio. Ona ndekw'a Yiema ĩkatiwa yambĩtwe. Awe na methĩano nũndia wavew'a mũndũ. Anyway, asante sana, ũsu nĩ Yiema sana, eh. Ambĩa okĩte vaa nũndũ wa ũtuti na Olympics. Ngewa mbingi hapana. Haya, Kasikeu sana. Yes, baby. Nũndũ waumia va? Aina kata. Waumia va? Chao. Kavuti. Kavuti nũndũ anakuwa na nini, nũndũ vuti thanthatũ. Ambala ne uye ni ka no kaitha hapo kaziwe. Aiya, na kala kaseto hapo no Olympic ko, ka ndo kona kana kakuvĩ. Ndo anatu. Andĩthani mũseo. Ndiendee nesa ta mũndũ. Ndũkethie mashabiki ma Kasikeu sana. Shabiki sya Kasikeu, eh. Woni sawa, ni muima. No ngewa no so. Mũndũ wewe ache ni kathelila labda, eh. Ate no nango kange kaimbia. Twe vuti twingĩ mũno ithanthatũ. Ndũithela? Ya, twe kuthela tu pekina. Mũndũ wa kavuti. Tiko kanenge. Kosa kwa newa. Kosa twa newa. Onenda no ngewa, onenda no wambuma. No sana newa kĩu ndavia na kwa ndiku ya osa na ndiende tu ndio tungia. Osa na ndiende tu. Otherwise kuma sya ngita sya thela Olympics ye. Ona kau ya thela yani sya season two ya thela. Yeah. Mwe, be ile baende wara. Yene nde nesera mũndũ. Yes. Ona kitami tukwa no kokita. So, nyene ndene sera mũndũ. Ngenda lo ncho kũnenge nini sawa. Sana, eh? Sawa, eh. Kwega. Na mbona, eh? Okay, yaume nambe. Asante. Yes, asante. Nũndũ wanenga ndaĩa. Yeah, yeah. Nũndũ ũle nakwĩtie. Ndũnaenda ũmanya nĩkwĩtanĩsye na Yiema. Kana naku ndũnaenda ũmanya nĩkwĩtanĩsye na Kasikeu. Ambie no ũtuti nĩ Kamba TV. Olympic, bala batumie nĩlĩsa ndeke. O kĩu kĩkyoka. Eka nũke. Lakini mwezi ũmwe bena thĩna. Thĩna wĩva? Bena thĩna. Wĩvo. Eh? Wĩvo. Kũlingana naku vena thĩna? Wĩvo. Wa vasakani. Wa ĩtina wa Olympic sya thela, sya ngita. Yes. Yu thĩna wambĩĩie vau kũthi ũu mbee ĩndĩ. Kũsyoka ũu no problem. Kũsyoka ũu vate thĩna, kũsyoka ũu nĩ ĩtina. Lakini yu kũthi ũu na mbee, kũvika yu ũmũthĩ twakomana, vena thĩna. Na yu thĩna mo, mathazi kembea we nĩ maũndũ maseo. Ĩvo kwake maũndũ maseo. Lakini ndeekie thĩna vala nĩ. Ndeekie thĩna mo. Nĩwalikile Yemani? Alikile Yemani. Na alika aĩmũsisya vala mwene ũilyĩ. Ĩndĩ akwata kwĩta wala teo mwene Yiema. Okay. Na kwa nzĩa ĩsu weethĩa nyĩtakwa mwene newe valika thĩna. Yes. Okay, nĩmwaendie mwakũna ndanzi? Ndanzi takũna ndanzi. Nĩ kĩla kwenda ũmanya, ndanzi twasie mwakũnie. Mwai na mĩvango nĩmwekalile nthĩ ta makai mwasya, tathi nĩ expecting kwata kĩna, tũendete kwĩvoa, tũendete kwĩbamba, tũendete ũthamba. Nĩte makai nĩte mwaendie kũthamba na ĩndĩ mũyumya feeling na mwĩsyoka Nairobi. Story isu nĩũzĩla ũlu mũno. Nũndũ nĩkenda yĩsũvĩka vaa twathi ndanzinĩ kana tũithi ndanzinĩ. Nzĩvo vala twambĩĩie nĩkenda. Wĩsĩ mwaendie Mombasa kelĩ mbee? Ene. Yu nenda ayu twambĩile vu. Mwaendie Mombasa kyaũ? Kelĩ. Ndio. Ya mbee. Ya mbee twathi na ndeke. Twalĩsa chopa. Yes. Ninye, Kasikeu na Nzewani. Na twai twavika Mombasa twaenjoy kama kawaida. Ũndũ twevundĩisye ngita katikati wa Olympics. Yes. Twai twaenjoy ngita kwanza nũndũ ona itwevunĩie, twavika Mombasa, nĩtesie ũkomana na mũtumĩa ũmwe witũ, mũnyanyae ũmwe witũ. Aumĩte nthĩ sya nza. Atwĩa kwanza we anatwonie nthĩnĩ wa Ngita Olympics. Yes. Na ew'a twasya nĩtũtonya ĩsaĩthwa na plan ya ũthi Mombasa. Na avanga akauma Ukraine. Okay, tũkokomana nake Mombasa. We. Na imagine, mũtumĩa ũsu nĩwookie na tweethĩana nake Mombasa. Twaenjoy ngita kweli kweli. Yes. Anake atatũ na mũtumĩa ũmwe mũasa mwiũ. Mũtumĩa ũmwe mũasa mwiũ. Ate mũkũni wa ngita, aenjoy o nake. Kwatia we, ethwa wete thĩna Yemani. Ethe woza wa newa ĩ. Wasyokie kwanza syĩndũ ite syaku nĩkĩ? Ese no tũtikwĩkala ũtaelewa ũndũ Kenya yĩilye, na ũndũ dunia yĩilye. Yes. Ate ivende. So, kya mbee, aũme aa Yiema, Nzewanĩ, na ala angĩ ndĩsĩ kana ve mũndũ akũjiamini, maraminana na masinda. Yu kĩla kĩmaumaa mũno ĩ, nĩ kwona kana masinda. Maendaa kũtambwa ta mwene kĩkombe. Yeah, maitambwa. Na mashabiki mosa kũiyo ndakwetiwa masinda no kana. Ndakwetiwa nyina wana kona. Mbona nathukia nzeve nthũku ya vita. Na twethĩa navo. Wendo vanga mpaka ono mũndũ Yiema na Nzewanĩ mayĩkĩa. Ninge twĩlĩko nesa tuote ndava, ndava sa. Mbona Yiema wathi wake nini kiacha? Twena tuya twendo. Eke kwa jene yale Yiema nalika ne chao kotema. Na tuya twendo, lakini ba wathi wine ta kacha na wasindĩte. Wĩva Yesu? Ningi. Nĩ waini wasene ng'ombe. Wathi wakite nĩ wasindĩte. Ona kĩthembe kĩavalũka. Nĩ waende Yiema. Mũtumĩa ũsu, mũtumĩa ũsu nĩweka nesa kwete ndeto isu sya nĩwe wasindie. Nĩwona kĩthembe kĩvalũka kyũkĩte kũnĩ. Ũsindi wĩ mondo. Kĩthembe kya weka. Kĩthimi kĩvalũka ala ve ũito. Peke ndoe, mwenye kuelewa. Sawa. Kĩthembe kya kĩtovalũka kyũkĩte kĩenoka kĩtembete. No kya kĩtovalũka nĩ wavalũkĩte. Ai. Kweli. Jue. Tũtanathi mũno. Wezi ũndeminĩte. Pata ivĩndĩ pata kyo wacha mbee. Kya mbee. Thĩna ũla ũlikĩte nĩ kwĩtha ũmea mayĩkĩa. Yeah, mayĩkĩa. Na yaĩ fair game. Okay. Sawa. Na twakũna nĩ picha wa mũndũ. Ngai nĩ wathima vitii. Ĩĩ. Sawa. Yes. Na in fact, peke, yu kĩla kĩtuma matamini kya mbee. Yiema tũkasisya myaka yakwa na yake evasa kĩmyaka. Nduma form four, na ew'o kalonda katina ka Yiema. Sawa. Ĩĩ, kala ka tambingizya kwa. Basi. Enena vika. Na nĩ form chao, nĩ nĩkumina sukulu. Then ĩve kĩndũ ũtatekia in heart, that hii kijana mdogo ũkĩo yũkĩ mwana kĩiti na kĩũka kĩnzinda. Yu kĩu kyo ũkona ĩ, ate mataamini omesu. Nzĩa wane atunya volume 1, nzĩa ziukina na kuna keyboard kanisani. Na twasye ĩ, nĩwasindie na tũyĩtĩkĩla. Yeah. Twamba ĩtĩkĩla kũlingana na matokeo ma Olympics, nũndũ andũ mesĩ. Yeah. Maũndũ wosie chau, wosie kĩkombe. Nenda ĩ. Nenda namba ĩkwa mũtegonĩ ũsu wake, wa kana ndyaetĩkĩla ũsindi wake. Nye TV-nĩ nĩneetĩkĩlile ũsindi wake. Ĩĩ. Lakini Mũkamba wa tene asya nza ũngũ ũyũ ũkĩtaa na kyaũ? Na lelo. Waĩthukĩĩsya ĩngĩ nĩwasya naisye ninye nasindie nthĩnĩ wa Olympic. Ĩĩ, ve kĩtumi kya kwasya ũu. Nĩkĩ? Nũndũ nyie naĩ namba itatũ. Aĩ ũmũnthĩ Kasikeu wĩthĩaa ndakũna ndanzi atena kolabo na Yiema. Nĩneetĩkĩlile ũsindi wake. Aĩ mũsindi mũseo mũno kwanza. Na twamũnenga kĩkombe kyaĩ kĩnene. Na mbesa mbingĩ. Na mbesa syaĩ mbingĩ. Twĩ ngũsĩ syake kana nĩwe mũsindi. Na twĩ, lakini mũsindi ona ũmũnthĩ. Ona ũmũnthĩ. Nye nĩnĩsĩ Kasikeu nĩ mũsindi. Lakini nye nĩ nzaũ ngũũ ila syũkĩtaa na lelo. Sana ĩ. Sawa ĩ. Mwana ese nũkwĩtĩkĩla lakini kolabo no mwino mwene. Okay, katha ngũlye kũlũ yĩ laisi. Nzaũ ngũũ yũkĩtwa na lelo. Neka tũlĩka kuo. Yo lelo. Iye ndiye sima. Tumia kwona kwa nyundo, tumia ya mĩtĩ ĩtembea. Ruthe. Nena, sawa, kya mbee nda accept nasindie. Yes. Ndani watikila nasindie. Kelĩ, ngekwĩra mũndũ wa kolabo. Ningi wako bana, kwa mũndũ wesa kwa mũndũ ũngĩ. Okay. Bali kana ũtuti. Yes. So, kolabo ĩ, unless kwa mũgũlia mbitĩte kolabo siana. Kana nĩ kolabo na kekela. Nĩkenda yu eke kwasya ĩ, yu ĩthĩ nĩkwĩsa tola mũseo ũngĩ, ũla mũtumĩa. Ũsu nĩtũmwĩta tata, nĩ sele. Mũkae mwambina mũya. Ĩĩ. Kana yu nzama ndio kono man say, tũkamũmĩta kolabo ti kũna wathi. Ndi kũna wathi kuma wakati mpaka wa chumwa, na ngapaka chinza chanza. Nĩ lazima ngathi nake, nĩkenda nĩkũne kĩnze. We wĩna thĩna na mũtumĩa mũasa mwiũ. Thĩna nĩ na mũtumĩa mũasa mwiũ. Na bado Kasikeu wĩna thĩna. Kasikeu sana. Asu elĩ. Atumĩa asu melĩ. Wasa Nzewani. Ai. Wasa Nzewani nde thĩna. Lakini ũkandekanĩlya na Kasikeu na mũtumĩa ũsu mũasa mwiũ. Kavuti ko nĩ motemboa. Nake na ithe Yiema nũkũtilanga. Ũsu ti thĩna, lakini e mũtembo wangie kavuti. Sasa ũmene makumbĩie ya makusema kweli. Yue. We nĩ wambie kũlya kana ndanzi nĩ umie kĩndũ. Yu ndanzi ningi na naĩ na metho ko naĩ wa ũkũlya. Ũku naĩ na metho ndi wa kwĩwa kwaendie kana kwaendie aje. Nyie nĩ wa kwĩwa we tondũ kũtwaĩle ĩka. Ngasya yu ĩ, nĩtũkũnie syĩndũ syathi naĩ kana syathi nesa na nũndũ ĩsiendie naĩ. Yes. Ndikwenda kĩndũ kingĩ mũno. Ũkaenda kaini. Nanye ndianĩwe. Eka ngũkũlĩle ke mwekalile nthĩ mũkethĩa ona nĩ asala ya liga ĩ. Nĩkwĩtĩkĩla. Yu eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe kyeethĩiwe makosa vala malikile. Yes. Nyie wĩsĩ naĩ mwa, naĩ star yaani. Ĩĩ. Tinye Thĩma mwene. Sana. Na Kasikeu. Ĩĩ. Na Nzewani. Yes. Imagine Kasikeu we mwene. Na mũtumĩa ũngĩ mũasa mwiũ. Ngalĩnĩ. Aĩ Kasikeu nũkwĩtĩkĩla mambĩe. Eteela twende tũkeke masavu. Na keka masavu Thĩma. Nũtwona vu simũnĩ kwakwa. Tũikwĩka nesa. Ona ũmũnthĩ yu tũũneenea va. Maizi mũno. Nĩona tũkwete simũ nĩ ta syo kwenda ũmbĩkĩĩa. Nĩona ta masavu mona moni yu. Ndũmwĩkie. No athĩna kaseno ndwe. Mwĩkie we. Eka tũne na ukweli. Aje ndina thĩna. By the way, mwana. Yeah, vai thĩna. Sawa, lakini no kanga kũlũ ĩkũlyo. Eka nakwa nĩ. Sawa, ngũkũlyo tata. Ndwache wona andũ akũkwĩkĩa. Nĩona. Now, so bia kaindo kawe theka ilu. Thank you. Akosete. Aya, ngũkũlya hii. Wĩna thĩna na mũtumĩa mũasa mwiũ ũsu kwetũ. Nye, in fact, Nzewani, Yiema, akaigwa ja mũtumĩa. Mwetwa nesa mũtĩsya mawoko ve mũndũ kũkĩonge. Ĩĩ, nĩ mũtĩsya mawoko. Ĩĩ, na kũigwaja ngua kwitũ. Yes. Sawa. So, nye ndi mũndũ nĩ kya mbee na thĩna nake. Thĩna no kiambia ni yai, na ũmea. Ĩĩ, ona yie koko na Yiema, no ngwenda wĩsogeta Mũsuke. Bado amenitusi. Yiema imbina, Mũsuke imbina. Yue kũlya ĩ. Mũtĩ kwanza iwe wĩvũla we masoni. Ndwesũngĩa. Kwani nĩkĩ? Sawa, ngalĩ okwĩta kwa. Wewe wana nako mania Mũsuke mwaze mwine wano. Aje ũkevaka mai, ona ngithi ĩmwe kwĩkwatĩla. Ũkevakanga mai, ngisyo mwene ona ivĩtĩte, wĩthĩaa nĩ syĩsĩ, ũla ĩvakĩte mai vandũ. Nũndũ kũmũta no ngie mũno na kũlya kwani Kasikeu mwĩkie ata? Aje, nĩw'o neevakie mai we mwene, nũndũ nyie ndĩsene a Mũsuke. Ĩndĩ kathie ngũkũlya waemie. Kana kũsũngĩa kĩĩ kya Mombasa, nĩkĩ kũmanya mo. Yes. Okay, sawa. Mwaemie kama sabu ĩkĩ, ona kana sala sya ĩvo. Sawa, vai thĩna. Nenda twendonesa. Twambe, Yiema, anda ekalaa town? Ekalaa mũsyĩ. Makwatya. Nzewani wookie, twekala nthĩ, twasya kĩna na kĩna kĩna. Apatw'ĩkĩka mũsee ũsu mũkwasya yu ũsu, ũsu Mũtĩsya Maweũ. Patw'ĩkĩka nũmasye mbesa, mavango tũyandĩka, kĩla kĩndũ tũyandĩka, na postanĩ maivo. Sawa? Yes. Twĩ ngalĩnĩ Yiema ndandoka na ngalĩ ũndũ we esĩla mũndũ wa Wote. Ĩĩ. So ngalĩ anakomboete, ndaokia yo. Yes. Sawa? Ambapo, mauta nĩnasangĩte nyie Nzewani, na ona Yiema ndaumye kĩndũ. Ĩĩ. In fact. Mauta ma ngalĩ. Na kaya yatongela ngili 10, we ambapo sijui zilienda wapi. Yes. Second, yu, Yiema namwekĩa fare ta mũndũ. Okay. Sawa. Ninaona wamũtũmĩie yaete nesa Gildas Moya. Ungama. Fare wa Mombasa umejeba. Ũngama vu. Sawa, twende mu. Nĩnaũkũnĩie simũ namũkũlya mĩvango ĩla mwĩ nayo ĩũlũ ya kũthi Mombasa. Wambĩa syĩndũ tũvangĩthĩtye, na twĩkĩtwa kũtũmĩa tikiti twĩthĩane nyau. Mbee. Mbee. Yeah. Ti sasa. Ningĩ ti Yiema ĩthaa mbee yo. Ĩĩ. Na namũkũnĩa simũ, namũkũnĩa simũ weethĩa ate ta mwenda. Osa nĩw'o ya mwiso ĩsio mbea nena Mũtĩsya Mau. Awĩie nũũthi. Wambĩie nũũthi kwĩka ta wĩ mbosi, ta wĩ sponsor, ta wĩ sponsor, na neetĩkĩla nũndũ wĩ sponsor. Neetĩkĩla ũkeke kyaũ? Masavu. Aĩ thĩna wakwa. Kwani weeka masavu no waona ve kĩndũ naĩle ũkwata mwa sponsor? Okay, sawa. Sponsor ĩ, ve kĩndũ waĩ mwana wao nĩaĩle ũkwata. Ĩĩ, eva nĩw'o wa sponsor. Okay, sawa. Kwani wonie vata ĩ? Mũndũ mũka nĩ mũndũ ũme. Ũtwae mũndũ Mombasa. Okay, kĩla kyambĩkie wo kya mbee, although nilienda loss. Yes. Deficit ilikuwa almost 37,000, na ngili 3 ndio, so almost 40,000. Mũtĩsya Maweũ na ile moto mangi ndio Sultani. Na ndio family, sikatai. Tu kweli? Ni kweli? Yeah. So, oyu deficit yakwa yĩ ngili 40. Lakini ĩla kyaandĩkĩtwe ĩvukunĩ, Nzewani ĩka mũkũlye, twaandĩkie, tweekie masavu monthe na twaumany'a kĩla twakwatie, nũndũ kĩla kyonthe kyaĩ kyaonana na ĩngũsĩ. Deficit yangu ilikuwa 37,000. Na vai ve kĩndũ mũtethaa mwĩsĩ. Sultani bado nauma twata, we tũtatanĩsye nĩ kenda namba ya Mũtĩsya. Nĩnathiie namũnenge ngili 3, ongela ngalĩ mauta. Sawa. So, deficit yangu ilikuwa 40,000, but tweekie for deficit ya 37,000. Makwatya. Then Nzewani akapeka masavu. Ni thilo. Nzewani wakya mwana masavu. Akũlwe nesa na ndakethĩ kimena nthĩnĩ. Akũlwe nesa kana ndauka 3 days. Tukamwona, ngamwona mpaka Mũtĩsya na mwe, nenge point to point. Ngalĩ, twathiwa nayo nyuke na ona breakfast niliwanunulia, wenda kũlya nana. Kwa kĩla vandũ ona mũndũ enda ũthiũmĩa, kasikio, ĩva, chochi cha 10. Bwana, Yiema no, waya bangĩ to. Yiema no. Okay, Yiema Sana. Yiema ni sawa hii. Eh, sawa hii. Mwene ni ndio mondo zu. Ngalĩ nĩ sina kombote. Nũndũ Yiema onda kwa okie metwa, yes, kwa fare, okay. Wewe twazi, peke ndo kemwe wendo mana. Twazi nĩ walikile loss. Yeah. Na ya wailĩte Nzewani. Waonie vate, vata wa kũelesya Yiema iki. Yiema ĩnamwele. Ata ndamwelesya Ngai ambose. Namwĩie nilienda loss. Mpaka namwĩie, bro, ata nĩngũkana, Yiema, ndĩweta mbee wa andũ. Nĩnamwĩie, bro, ĩvalikile loss ye lakini. Nyikila yu kila nĩsĩ nĩ makosa. Nye Yiema ĩnamwĩie, nĩngũmantha chau, o kĩndũ ngwĩka o ta chau, ta vata wakwa. Nũndũ nĩsĩ nũkũnie kĩnzee na nũnĩtio. Na yeye na aume make o kiasi. Family yetu, share, I said it. Ni kweli. Na si hiyo ndio shida, ndugu yangu. Na yeye. Ũthĩna no kĩu amwambie. Sio thĩna ũsu. Na yeye, ona ngakwĩa nĩ ũnenga maana lĩ. Kona kwa thĩna kana pia nĩ kĩna. Kana kwa bati kũnewa. Aye, kama ni hata naweza mwekea before tutoke hapa. Lakini, no, enda ona wewe. Ngakwĩa no ya. Dina bena hii. So, ile, brother, ile shukrani. Eh? Lakini you had to extend. Mpaka akina ndiale akavuti. Nũndũ wa asira. Nĩw'o. Nũndũ wa asira. Na nĩnookie, nooka mpaka vala ũthũkũmaa, we mwene wooka. Ũtukũ nooka ngũkungĩte, wooka wambĩa, Yiema Sana. Nĩ sawa, enda ũlika stage nyuma. Wasa nĩngwĩsa kũmantha kaĩndũ ngwĩkĩie. Amba ũthi. Kuma vu wasa na ũkũnĩa simu ndwosaa. Nĩw'o kana nũvũngũ? Twĩkie kaĩndũ. Wasa nona wosa simu. Thĩna wĩ kaĩndũ. Nĩwambĩie kana ndwambĩa? Nĩnaũtavisye. Na manie nthĩnĩ wa masavu. Ya mwani ũkenga twĩsokwatanĩa vala no za mũtu. Na nĩũkũlya weka masavu kaĩndũ kaa wambĩa ĩ. Weka masavu kaĩndũ. Kaĩndũ kũlya weke ũkenda akena. Nĩ masavu. Aye, nene. Masavu tu iki. Kenda kaĩndũ keana. Kaĩndũ keana Mombasa na kũka. Na Mombasa na kũka. Na kũlingana na masavu ma. Ũkeni wa mbali. Kata mbaya kuna ngita. Ũkeni wangu ni ngita ndio leo. Ũthĩgathi ũlene waitw'ĩka aona we kwanza ve vandũ twakũna kĩnze. Iliki ndio akũna. Nĩkĩ? Nesa vyũ. Because no, no, okay. Lakini andũ malikile kwega. No, no, yeah. Ni maneno. Ala zike wonye ndina thĩna. Yeah. Nĩona ndina mũndũ ngũngama nake. Yeah. Ketha ndwakũna wathi, ila andũ malikĩte ũu ĩ, maivĩte, malikĩte, makũnĩte, wathi ũkũnĩtwe nũũ? Twende nesa. Okay. Twacho yu ũketwa challenge ta MC na ve mbandi ta inya. Yes. Masaa twacho wĩtĩte Yema, Kasikia, Nzewani na Aithe Mũsuke. Sawa. Tandwana. Yes. Nela watwĩte va three Ds. Naĩ na Nzewani na Mbutu. Mbona ngove wa masaa mathela wĩ ĩla uma stage nĩkĩ? Nzunge kulo yu kana we nzunge. Masaa mathela wĩ ĩla uma stage nĩkĩ? Nũla waemeie stage na mwai atatũ. Ndasunge. Aniwese nĩ kĩndũ mũkũlya ndasunge. Yema waemie kwambwa, Yema zazi ya kwambwa, Yema. Ninye nambĩie stage ĩsu. Na mũndũ wa kelĩ aĩ wasa Nzewani. Na asũngĩthya masaa ala matiĩtwe maĩlĩte. Yes. Na saa syake syoka ũvika sya kuma, ngita yatw'ĩka waya kwa ĩla vaati nthũku. Okay. Na ngita yatw'ĩka waya, ĩla wasoo wavikie stage yeew'a ngita nĩyatw'ĩka waya. Nĩwavatie, na ekya moko, na ekya kavuti, na asyoka ĩngĩ vaa ye ũlũ vala wailyĩ. Okay. Na mbaka atw'ĩka ĩngĩ wa ũthi ũvembelesa atũngwa ĩngĩ njukwaanĩ. Harakatĩnĩ sya avembeleswe, aetwe ĩngĩ mpaka njukwaanĩ, mashambiki mayendaa makũnĩwa wathi. Saa syathela, management yooka yatwĩa saa ila twĩnengetwe valũa nĩsyathela. Tiw'o wasa kana nĩngũkengana? Ni sawa. Ndio kule kula. Nĩ wewie wona ũndũ waya watw'ĩka mbro na hakuna no kawaida. No, ya lelo tu kama iko. Waĩlĩte ũmwĩw'ĩa atĩ nũndũ ngita no ĩtw'ĩkaa waya na waya wasa. Tawa na kembo. Kwa kayo ndo sia. Ya, kwa nige mwana. Ona kembo ndĩvo. Ah, bwana, kile kwa pana mendo ngwa naye. Aje, Ni mtumani wa. Wanya wale ngita ĩtw'ĩkĩte waya na vai kembo. Kembo mato ni ngita yevo. Ya vika ni ya kinyo ne ndi simbo bola macha ya wezile kwa ya kinyo. Mali ya lilo kinyo tena nike maikona. Nike ya kinyo ndiki ndika. Na Nzewani wavĩtũkĩtye masaa kwa no kawa Yema. Nyenda vai mũndũ ũkĩa, na vai mũndũ wĩta, mbona ndwasya ngua kitu. Yu, ya nĩkĩ, mwasema, matala se bwana, wana nĩ ngita yoko twĩka ya pia, I extend ye masaa. Wasa nĩ ũkũlya. Maya bangĩ loli kĩzaziana. Nĩ kũlya wasa, Nzewani wavĩtũkanĩsye masaa ĩ. Nĩwetiwe ũkũlika stage na woka wasa. Nĩnookie after you, mi no, no, ona mũtĩsya. Lakini woka stage. Ndio stage, anoka nete. Ai, ai, mtu yenu, ai, mtu nune. Ngita ĩ waya, sawa. Neno kweli. Aya, ngita ndĩ waya, vai cable, na MC e vuluni. Na MC ya unyangi. Yu sio na ti mũndũ wowe, tu MC kana ndio ti mũndũ wowe, management yake ndio mbovu. Yu mzuri wa kutumia no wa, no wa drive it. Aje kana no tumia management yake ni mbovu. Very good. Mipango yake ndiathi ndu mwa. Kwenda kũna ngita. Kwenda kũna ngita. Sawa. Yes. Then kwa nini? Ke, yatwĩkie ingĩ cable ona mpaka waya saa ila ngũkũlika stage. Na mbano matha nĩ mũ extend yenda. Onemba, onemba ole kwa ngecha the no kwatene kana yembe kenda kwetu. Yu wa kavuti my brother, ũkũlya yu ndengũlya. Ũkakũlya Nzewani zuola mũkethĩana. Lakini nye na ngũsethya ĩvau. Nzewani amina kuma stage we nĩwokie. Na wavika stage wosa ĩngĩ. Na wakola ĩngĩ wa yavu na waya. Aje wala na cable mbado nini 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 iwe lengara. Waile twa kunga mabunda tiko izu mwa bembelezana ba weka shungule kwa weka kwatanywa. Na tuende yona watu. Mazazu ndo ena mo. Ka ni twasiona ndika ndisomona. We. Yuthe no alikilo. Wawe na thĩna. Na nĩve thĩna mũnene. Mandanzi ya Kilivi nĩyathela. Nĩyathela. Tuke changa mwe. Changa mwe mwendete. Na changa, about you pole nũndũ wa kũngũmia. Yes. Aya changa mama, ndie ũraini ya Masai Beach. Nĩkenda mwĩ ngalĩnĩ mwĩkĩwe ngili ngili nũla mũtumĩa waĩ ng'ambo makonio mũndĩ syaka, ũsu nĩ Yema yĩnenga namba. Nyie naĩva, tũtaĩ na stamp, ona mimi Kilivi tũtaĩ na stamp, ninye ngashughulikia kĩla kĩndũ, nĩngaĩva stamp, nĩngũnya vuku ya receipt. Kwani mlikuwa mnafikiria nini? Kwani ndio sio ngoro mbali mtekwenda kushaka. Wewe ndiye sponsor. Wewe ndiye sponsor. Kwanza kuotetheeasya kĩndũ. Na then sponsor na kĩndũ kamwĩte mbesa Sponsor nanga syĩndũ ikaete. Sponsor then. Nĩvanga yĩetwa ũsũngĩe mũseo. Na then na niko mwende kwa. Umba ndia kazi one ya mu ne ya. Kwa kuliwa si ni Mombasa mwana ule mbazi ya kazi kio. Nene na inie, nene na inie nawe ta. Wasya nĩwe wamakuĩte. Nĩwe wamakuĩte. My sponsor nĩnawetie andũ meana. Elĩ. Nĩtwametie kando Kilifi. Nethĩa mĩvango masiponzele kũlingana na kũ nĩ Kasikeũ. Na mũzee Mwasa Mwio. Okay. Yu nethĩa mĩvango vaa management nĩthũkie. Nĩnametie nĩ kenda nĩmanyie ta mũndũ Yiema. No nĩnza ũtetheka ata? Nũndũ nĩwũkie ta ũkie wĩanĩ. Nũndũ nĩnũkie ta wĩanĩ. Ĩĩ. Lakini navika ũũ wĩa wĩna mĩvango ĩngĩ vaya. Yes. Ĩla twĩtiĩte. Aha. So, namanya nũndũ vaa ve na andũ elĩ me mũamba makwatene, andũ asu nĩmo mekwĩtha me mĩtwe yitũ twĩ va? Twĩ vau. Twĩ Mombasa. Yes. Na twameta kando twaneena namo. Kasikeũ nĩ ngũsĩ twaneenie na tweew'ana nesa vyũ. Tũmbany'e na kwakya kĩla kĩkakwatĩkana, tũkeeka masavu na kĩla mũndũ aikwata ikyake ikyake. Na maũndũ maĩtha me maseo, tiw'o? Twaisye. Kwakya kwakya vaya. Nĩwĩwene nesa ngũkũlya ĩ. Ngalama sya kũsyoka syaumĩa mbado no inyw'ĩ. Kuma Mombasa. Ambatia naku. Aume ama nguie kuma Mombasa moko ndila maki. Yes. Na mambia mambe inya isa nĩ umĩa vau. Yes. Na mwambĩa esabu yu nĩ mũthi kwĩka mũyaenda manya kwa kweli mwana ũsu tũkũnie mbandi mĩthenya isu itatũ na nĩtwekala mũno na ũsu ona wĩthĩ tũtekĩte masavu, eka twambũnyw'a kĩndũ kĩna twambũ mũnaye mwambĩe twĩthi ũkũna masavu na mathela. Yiema utatuona. Si kweli? Mpaka wa leo. Ve vandũ mwekalile wĩna mũtethya mona ume amaraila ũkwata kĩndũ. Kũlingana na ũndũ mekuie mwĩ Mombasa. Ti kwacha maelo kwata kĩndũ. Kyambe. Yes. Lakini biashara yĩthaa na loss na profit. That's true. Then these people hawataki kuadmit biashara ikiingia loss tunafaa kushare hiyo loss. Ona nĩ wale kũnenge mbesa nũndũ wa deficit no endie ya loss. Nĩkĩ mbona mwenda wa ĩndĩ mo metha na pai faida na nye kwakwa nye nĩnenge loss. Yu bado yine na bi mbandi nene vete. Bado wanangu nenge mbesa. Ah, hii hapana, ofa my dad. Kĩla kyamũvĩvisye kyaũ? Kĩla kyatũvĩvisye kyaũ? Kwani mbandi ya leo kae. Andũ mayaũka. Sawa. Tuulea. Ala masongie uzi ya hesabu yala yosiwe na kĩla kĩndũ kyonthe kĩsimwe nĩ lenge ya kwĩka. We ngalama meng'e yaku wazo kwa ya 30,000 nĩ ya kyaũ na kyaũ? Mavango we simu nĩ wata. Mumi wa kyaũ? Mumi wa mbesa thandise. Mavango ma mbandi itatũ, mavango ma mbandi itatũ nĩ sema ma mbesa siana. Aha. Ai sponsor. Ngũkũlya ĩ. Ndũkanda. No, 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 guys. Mombasa. Ete, ngũkũlya kũlya ĩ nesa. Ngũkũlya kũlya ĩ nesa. Baba, ndio yakwa ngũkũlya. Baba, ma print wa Ilovi. Eka, eka ngũkũlya. Na ũtwaye nesa. Ũkakũlya. Twasye 37,000. Nĩ believe ona ngalama, ona loss ya ngili, nĩ loss. Ya ona yĩana. Ona yĩana. Ya loss. Nĩ loss. Yeah. Kwa breakdown ya 10,000 syatũmĩkie wethĩa yu nĩ sya zinoneka. Nenda twenda bure. Nũndũ loss nĩ kĩla kyalikile. Eh, no eka ũnengwa 10 sya mbele. Ndio kwa hii. Nĩ kĩla kyalikile. Na kĩla kyatũmĩkie. Hicho kitu nenga loss. Ene. Sawa. Yes. Twenda nesa namba kũnenge 10 sya mbele. We, twaumĩna Kilifi ye. Meiyo na athũkũmi zaidi ya kyaũ, kũkita Changamwe. Kilifi kwa mbesa ĩkwausie, kwa andũ. Ndio, ndio kũnakita kwa kule, yu na ndio kule. Na yu, nũndũ kwa mbesa. Ngata we mũndũ mwe, na mũndũ kũla ĩla isi. Kuma Kilifi, nyie ndi sawa, ndinalea kwa andũ. Kuma Kilifi kwĩ Changamwe, athũkũmi, na nini meiyo zaidi ya kyaũ. Mandi ya Nissan. Nissan. Ya kombo no. Nĩ masiponsa. Nĩ masiponsa. Ũitie kwa mũndũ ũndũ ye. Kona kondo ona Nĩ tũlĩ ũlea. Masiponsa. Ona tũlĩ ũlea. Nenge. Nũndũ mwana kemani. Junior, ona nenge vangu. Nenge vangu. We nĩwĩsĩ wasa nyie nĩmbangĩte ndanzi Mombasa ndena ku na ndena mũtumia ũsu ũngĩ na ndena ũsu ũngĩ. Nĩ weka. Ũlea nĩ. Nũndũ unidi kwĩ wa ngalama ya Mombasa ĩla ona. Unite ndanzi kũ nĩ weka. Aha. Nĩnĩsĩ syĩndũ syonthe sya Mombasa ũndũ siendaa. Ũyũ na ndio lazio nĩ ũzungu. Ĩtho twasumwa kwandĩe kyaũ Kilifi? Nĩnethaa ngũva. Kilifi. Kilifi. Kyambe. Kwosanya. Kana mbe yukukueleza nesa nĩ kana mambe unye, mambe unye mũtwe vau. Yes. Yiema. Kilifi. Twaĩ na mũndũ wa mũomonĩ. Twese ona syana sya university. Kweli ama uongo? Nenda aiye ndũkanzũngie story. Mbĩa iye kana aiye. Aya, second, twaĩ na stamp. Twaĩ na ĩvuku ya receipt. Kilifi hatukuwa na kitu. Twekie kuamini andũ. Because wanotulete nze, wanotulete mũtumia no ya ũtavulu vaya na nyingi nisi. So, ndio, ukanza. Inye ndo na kuaminia ata ngetha nĩsĩ kĩla kyosiwe, kĩla kyosiwe ona nengwe, iye kau kwanja vai andũ. Kwa hivyo usue ndio lea. Na nengwe 6,000 kya cash. Sawa? Na ona kĩla, ona nzĩa wa nĩ kana tweka aĩ nasyo. Nũndũ twamwĩtie na mwe kwendi ona. Thanthatũ mpaka ĩnakũnaa pisa. Simũ nĩlengia kwa ngili nĩnakũnaa pisa. Ngosa, ngamanya, in case of, nonie kĩĩ kĩkalikĩla, nonie mwambĩĩa kwĩtenga. Aha. Kĩĩ kyalikĩle. Nĩnamanyie kĩĩ kĩkĩka. Na nĩngĩ kĩtekĩkie, ndio kĩbasonge. Okay, sawa. Na nĩ 6,000, na mbesa yakwa nĩyekiwa 3,000, na vai va ũsue. Yo mwana ebu ya budget. Kwa hizo 9,000. Budget zi. Mwana ebu ya budget inyu. Budget zi. Izo 9,000. Mwambĩani mũkaike hesabu. Na mbona nĩ mbona Yesu yekwe kĩnanza wa na ĩbo tuyĩka. Kwani ngili. Na mbona nye mũthemba. Izo 9,000 kazi yao. Wena wayo mũci waku nĩ waci. Na mbona Yesu wa mbeto wakambia nuke. Aje. Unaenda pia. Wambia ũka tũkeka masavu. Wambia enda twĩka masavu. Nũkwĩw'a. Wambia ũka. Wambia ũka tũkeka masavu. Yema nĩ thakila vandũ eka namba ũka. Yema vai vandũ ĩthambwa nĩw'o. Emi mũtesĩ Yema ĩthakila vandũ. Yuma mũsyĩ ũka Ilovi na Ilovi. Ema mũsyĩ, na e mũsyĩ. Ũyũ Yema yĩkila vandũ ambaye leo. Kazi yao. Kazi yao. Ai, ai. Wewe muwe thanga Liko mbra. Ve ũndũ ĩ. Yenda kila vandũ. Ve ũndũ twĩka kĩndũ kĩ. Tũkethĩa mwana wa vete ĩ. Ũmũtũngĩa kyaũ. Twana loss. Ningĩ nĩ ũtũngĩa wĩ sponsor na wambĩie nĩ ũkaeke hesabu ndumia. Ĩndĩ sponsor kwetũnga ngalama. Ona yu, bani kwa ndalei. Twanze ine 9,000. Okay, sawa. Nisa ni amita ngili tolo. Kwa kwĩkala. Nisa ni wanyitũ. Mwazamio. Kuma. Niye na ĩva. Yaani ũkũlya kwenda ĩkala mũtumĩa ũsu ũngĩ mwazamia. Yeah. Nĩ wona ĩtũnga sponsor kaĩ ndio ũtũmĩa syĩndũ sya andũ. Yeah. Ũtũnga sponsor, lakini wendo banga venga ma. Ũu wavie tu. Sponsor kwenda ngalama. Pani wa mbovya itatu ende ĩla wavie tu. Yu mũndũ sponsor enda ngalama cho. Na athũkũma ĩvu nthĩnĩ na mĩio. Mĩio ya kwamba ya mwana ũla mũnathi ũmwe. Ndũmwĩsĩ. Mũnathi nĩ mwĩsĩ. Wewe, mũnathi boys. Tũ ũkonda ĩla twakuya ũsu wa Harrison. Ĩla twaendete na ndeke mbeenĩ. Tũsu wa Harrison ũkonda. Tũsu mũnathi wa Probox. Uwe sio wa senji twa twambata. Ndio na twambatie na kura nze wa yambe. So me Yesu na akome 4,500. Isi mũthenya ũmwe, na yena vani sani tolofu. Aya, na yaya ta thukumi. Mindo baba yenu wezi changa mwa landmark. Vaiko mawa mana. So ya mbindi ya mbando nĩmaivia nyũmba itatũ. Ni kweli kana ti ukweli? Ndagita nyũmba itatũ. Kashada acha wende ende chao nyũmba itatũ ya mzee wa nondo ya pesa eh. Aje kana muthuko mwakwe kana nake. Lakini wa Yema na Yema. Ona kuwa kwanza wayo ndete na mwe wetu nyũmba landmark. Makwaja makwa maku, nyũmba ĩna landmark ti maana mĩana. Wone wezi itamuka, ni nyũmba landmark ĩ mbesa siana ata. Wau twakoma rumu siko mawa. Nikita niwe weba ko inye. Ai, mami hapa ni. Niwe weba ko inye. Kazi yao uine no ikianga. Niwe waivie. Na yara tuzobea maza, uine no ikianga. Nĩ wabe. Mwezi wakwa. Na yuma matendaa kwĩtĩkĩla ĩ tondũ maja. Ona wathi na nĩ nzĩ twaitete mbaa itatũ. Na mekwenda aja nĩ twavĩa, yu mendaa tondũ ya mbĩta sponsor, yu nĩ tuke ninye navĩa. Ao, kwani chao kono sava. Yue. Ya. Ũtuti wa chuma. Yema nũĩtĩkĩla mwa wabe. Ningĩ ngĩtĩkĩlanga mwana, ndĩsa ĩtĩkĩla. Nĩkĩ? Mũtumĩa ũyũ nĩwakomie kĩlasinĩ vyũ asoma. Tumĩte Mombasa ĩvinda ĩla twaendie na ndeke. Ndanzi sya Kĩlivi nĩtweeiwe tũkavangĩwa na andũ ma ku, na syĩkaa ũvangwa, tĩw'o wavangie. Na ĩvinda yavika na syĩsa ũvangwa, tĩw'o? Ndanzi ila ũtonya ĩthwa wavangie nĩ ya Akamba na ya Kongoea. Yes. Tĩ sawasawa? Na nĩ kenda ũmanye mũtumĩa ũyũ nĩwakomie kĩlasinĩ, akwatana na sponsor ũngĩ weethĩtaa mũtumĩa wasya nũ support ya aini, nĩ ũkĩlasya upcoming aini. Makwatana, matũkĩlye. Nĩngĩ ithyĩ twĩ ma upcoming. Kũla kyasolealwa mĩthenya ya mbandi, inyi nakĩtaa kwĩwa tũma visa. Kĩla kĩndũ kĩvange. Wasoka akambĩa, no, no, naku ndũtwĩka naku wĩ mũneeni mũno, wako nĩ wazi mũno sana. Yu nyie nĩ mũndũ ũngĩ. Sawa ĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ tofauti mũno na andũ. Nũndũ nakomana na mũndũ namba kũsoma akili yake. Waĩlongule yemo atinda na ngakwĩa sana ĩ. Nĩ kenda nĩw'e ndũnzũngĩa. Nĩmanye kyongo kyaku kĩana ata. Kũu baa masya sawa ĩ. Yu mũndũ ũtemwĩ ndesoma na nĩthaa ndĩmaanisha ata. Lakini nĩthaa ndenda namba ũkũlika. Nĩmanye we nue ũũ. Na ũtonya ũmbosa ata nyie. Nyie ndi mũneeni, o naku wĩ ngũsĩ ĩvinda ya Olympic. Nĩwonie natũmĩa heshima syakwa syonthe ila nĩkalaa nasyo mpaka wĩsĩ ũnenge mũthĩnzĩo wa 5,000 we mwene ũtuti. Wa ndaĩa. Wa ndaĩa. Ona ũmũnthĩ twai Mombasa mũkũlye waso, yu twĩkomanie onake vaa nĩ ndaĩa. Nĩ activation. Twaemanwa kũu mũomonĩ. Lakini nũndũ nyie we ta mũndũ nĩnĩmũnengete ndaĩa. Yes. Nĩkyo kĩtumi ũkona twĩneena nĩ nake ngamũelesya ũw'o. Nũndũ nĩmũnengete ndaĩa. Sana. Sawa ĩ. Ĩndĩ keka ndimũnengete ndaĩa, ona twĩ ndayanga nũndũ makosa ĩ malikile na malika maitũ. Wĩsĩ mbee mũtumĩa mwanza mwiũ kana mũtĩsya mawa ũla ũmwĩta ũu. Nũndũ namwĩta mũtĩsya ndũke ũmũelewa. Okeelewa nasya mwiũ. Mũtumĩa. Esya we ndwĩ mũndũ wĩ mĩvango mĩseo. Nũndũ waneenwa nĩ mũndũ ndũkesa ũneena. Akwĩa ĩ vaa vendeka visa ĩ sana. We nĩ wa. Ndiye, ndiye, ndiye. Ndweka nzũngĩa. Kana mba ĩtĩkĩla kya mbee wa kyena kwende kĩlasinĩ. Lakini kava kakoma wakwatĩsye ũvaũnĩ. Kũte kũombosya kĩlasi mwalimũ esomethya. Nũndũ we wakitie kũombosya mwalimũ esomethya. Kĩla mwĩka ĩ, ngewa ila mwaneenie, taume. Taume. Tikaũmĩanie. Etha we onaku we mwene ũvĩte. Nĩwonie mwana waĩle ũkwata o kĩndũ. Wĩ mũnenga. Kyawa tha vo. Etha na adabu na ndaĩa. Weka na mbonenga na ũvoo wĩ vaa. That's good, mwana wa mwaitũ. Wana sana newa. Ĩndĩ Yiema, kũkũlya ĩ, ketha thĩna wa Olympics syathela ĩ, ũnasyoka ũkũlya mũtumĩa ũyũ ngewa ya sauti na makavuti kyaũ? Jue, Sauti wa mwana nĩ mũseo mũno. Lakini si ũmwe twĩneenany'a o vandũ nĩ nake. Anzũngĩa neew'a, anzũngĩa, na itia inamaanisha sauti ĩ mũthũku. Aiye, namwĩa asisye ũndũ ũkasũngĩa andũ, aseũvye wasya wa ũsũngĩa andũ. Nũndũ ndũtonya ũnzũngĩa ngona tongania. Naku wĩndavya o kwa ũseo. Nona? Koguo aseũvye wasya wa aineena. Ĩĩ, o wĩthĩe, athi ũsũngĩa ndũkwona tũkũmonda. Yu nĩwe wanieleiwe naĩ. Na mashambiki maeleiwe ata? Namo mashambiki ndĩsĩ maeleiwe ata. Lakini mashambiki mo nĩmesĩ. Ĩĩ. Nũndũ ĩla nakwĩa seũvyo wasya, anzũngĩie, na vu mbenge ndĩmũtavya tũmakosa tũna meeka nini. Yu yĩthĩa kwa mũndũ ũla mwene no aelewe mũtumĩa ũsu nĩ ta ve vandũ masũngĩana na mwana ũsu, na amũsũngĩa naĩ kana ew'a aneena naĩ oou, syĩndũ ta isu. No Kavuti, wekie research wethĩa mũtumĩa ũsu nĩwesie ũmwosa syĩndũ syake syonthe? Nĩngũnangĩte research, na ndyakwĩa akwatanie na supporter mũkola. Mũndũ con man. Okay. Wĩsĩ ndeto ici nĩ serious, nĩ ikwatĩawa mũndũ. Ĩnĩ nthũku isu. Andũ kĩaĩ. Nĩ ningĩ nĩkĩa kyaũ? Nĩkĩa kyaũ? Na naweta mũzee mwasa mwiũ nĩ con man. Mũndũ ũsu nĩ mũkola, kwa ũkuvĩ nũndũ nĩkĩ? Ndũtonya ũkwatana nake na ekwĩa nũkũsupport. Na ya mwiso ũyĩsoka nũendie loss. Nĩ kyaũ? Wĩthĩa nĩ ũkendeie. Ngai wa mũsupportia. Nĩ kyaũ kĩendeeie? Kwa kweli ki nĩwakwatana na mũndũ support ya upcoming, we mwini. Na ya mwiso mũyũka ũtaanĩsya. Ai, we oya sala nũndũ wa kũsupport. Ila sya masabu maete hasara. Nĩ kyaũ kyaendeea vu kwa kweli? Tondũ mĩla neka Olympics ndimwe mwandu wa sala. Yu waendeesye kiwe kwa kweli ki. That's go. Nũndũ Yiema no nainie wathi, na andũ aingĩ maasya niwe. Naku we mwene nũkwenda kũĩkĩĩthya kana nĩweewie ta w'o wawetiwe. Kĩndũ kĩu kya ũmea na mũsuke nĩ kang'ongelo vu kwa Sauti, kwani ko manena sya ata? Ĩsĩ, ve kĩndũ kĩtawa nature of God. Yes. So change onokenda. Ũtembea au, ndwĩsa ũvĩndũa ndũtembe, ona ũkela simethya nĩ ũkonzeka. Atia? Sya kelĩ, ndũkesĩle vaa vaasa ĩ, ũmbĩe atĩ wakya ũsũngĩa mũndũ. Nĩkĩ? Ethwa no wakya no kavuti kaumĩlĩla va. Sini mimi, ndũndavya onesa live, ũmbĩe onesa ũndũ ũkwenda ũndavya. Aka ũvanga. Ndanzĩra, wetsaa kwĩtha katevo. Nũndũ ũitw'ĩka wakwatania na mũndũ ũtonya kũpenda mali. Yes, in fact, mbandĩka vandũ kwambĩĩa ũmũnthĩ, na kĩla mũndũ wa TV netha esĩ, ũtuti mi sina sponsor na sina nini, nĩyongamia kĩvyangu. Na ũla ũtonya kũkĩlya kw'oko akasya, keka ti inyie kasi kaũndũ navo, okĩlye kw'oko, nĩmũtũngĩe kala wanengie. Ya, ya. Mũtumĩa ũsu ndaakũkĩlya. Wĩsĩ, tũneena ũkweli. Kũkĩlya mũndũ ĩ, nĩ kũmbĩa twende kũ vaya ngũvĩe wathi ũrecord. Twende vaya ngũvĩe speaker. No nyingi ta kwa benzi yetu likile mũtĩ, twende ngũvĩe ĩngĩ ya imbya. Kĩ wathi kũlingana na kũkĩlya mũndũ kwa. Ya, yu nye, nũndũ nĩ nye, ofisi wakwa nĩ wathi. Okay. So, hautakuja uniambie atĩ ũtuti wa mbũkĩlile ũtambũĩa kĩndũ. Yu kĩndũ kĩla twana kwa ona kĩla mũnya kũtambũĩa na kũnenga enda ya wambĩra yu ana wakazembete, no kĩndũ kĩmwe. Kĩkati Olympic, ndĩsĩ kasikio kethava. Tũneena ũkweli. That's true. Na Olympic wĩ nasyo. Ona? So, yu kekatĩiwe mbado, yu bau we no nĩ ũnengo ndaya. No nĩ kwĩtwa sponsor kana sio. Na ati ona ndi kwĩta sponsor ba cho promoter, no you promoted me. Ndikavye. Hizi sponsor nĩ sio vya. So, Ndikwĩka ati kana mi sina sponsor na sina promoter. Promoter la nesa yu tutiwa chuma. Ndabu. Na iwe hapo wolia. Ende we na kũndũ akonga mono otinde akonga andũ ikyo. Nyie nakongeo. Nakongeo. Nakongea kazi keo. Nĩkĩta ũmũtavya vandũ wangoseiye, namwe anzũngĩie, na yaseũvya sauti, na aivetanga na mũtumĩa ũyũ nũndũ ya mwiso sio mũtia, na kavuti ya kandai metho, eka. We no regret kwĩconnect ya mũtumĩa ũsu, nũkwĩw'a wo, yani nĩwe wĩlila mũno, kwĩtha we konisye maũndũ ma mũseo ũsu. Kana, brother, o kĩndũ kĩseo amwĩkie. Yue. Tio, ndaũvya mbesa eka kũmwĩvĩa ndeke. Akaka. Nyie naĩvĩiwe ndeke nĩ mũtumĩa wĩtawa Patrick. Ti mũtĩthya. No, no. Okay. Saingi ya meka. Nyie nĩ meka nĩ mina zungu yako. Sawa, mũtumĩa. Mina nĩ kana wangu. Nyie naĩvĩiwe ndeke nĩ mũtumĩa wĩtawa Patrick. Lakini mũtumĩa mũasa mi kwanzia ĩmwe kana ĩngĩ nĩwambĩkie nesa, na ambĩka naĩ. Kwona ndũma maakĩla ambĩkĩte syĩndũ siana. Ilĩ. Na yu, nĩkĩ nĩnamũtavasya aseũvye atwĩke, wĩthĩe kwakwa nĩona e mũndũ mũseo, ndiona e mũndũ mũthũku. Nyie nĩnakĩtaa ũmũtavya ndĩsĩ ana nũnĩlawa. Eka nĩ mũndũ mũthũku ndũmũtavasya ũkĩta. Nake nĩnakonisye, nake nĩnakonisye wathi nĩnaũvetangie. Kĩndũ mbonya kwakwa nĩ kĩvĩsĩ. By the way, kwakwa nĩ kĩvĩsĩ vyũ. Na nĩnamũtavisye nesa, naendie neeka interview, namwĩa ngetha ĩ mũndũ ũme, ese ũkita wathi ũmwe wakwa. Kana kateto kamwe kakwa nĩkĩĩte kwa YouTube. Channel chake ndũkakĩw'a vaa ungu asua. Ndũkew'a mũndũ wĩtawa Raki. Kwani mbandi yaku nĩ kyaũ? Mbandi ya serikali. Sasa nambia kwani kwanza tete ulikita nzebe nĩw'a sio ndũ nakoma. Ajie. Namanyie na nasyakanĩsye ĩkanyata ĩ na ngakĩtaa uko na wazimu. No ũme alotindaa na mwana kamwana kau nĩkĩtoka wesa kau nĩkavona kũtũvyo. Ndika ona ijana nĩkĩtomina. Na no kwĩw'a? Na no ngwĩw'a nĩ natavaw'a no ũme alotindaa na mwana na anana wai na wendesi. Yinye nĩ anana makwa ũtindaa namo matonekaa na wendesi. Ndesĩ kana nanana. Na atindaa namo na ndamona. Ajiĩwe ti anana. Na nanawa. Na atindaa namo. Na atindaa namo na ndamona, nĩmo mokaa ũndavya. Kau aumisye na wamba ũmũsyaĩĩsya. Namba ũmũsyaĩĩsya. Aneena syĩndũ syonthe ila waneena, masaa ala wanenganĩte channel yakwa kĩw'ĩtha kĩtembyo. Na mama ĩ sawa. Na nainakwatana na mũtumĩa wakwa, mũtumĩa ũmwe wĩtawa Prezo Mountain Logistic. Nũmwĩsĩ? Kwanza namũkũnĩie simũ nthĩ sya nza, namũtavya namwĩa wathi wakwa nĩ nũmanyie wĩkiwe na kwekwa na kwekwa. Ambĩa tũlĩu, twĩ kĩndũ kĩini mũno. Ũkotawala ovisinĩ saa siana nona nĩĩva Kenya. Nũndũ ndai Kenya. Ndĩmũkũnĩa nthĩ sya nza. Taũnĩ syĩvika saa 6 na ovisinĩ kwake. Saa 7 na nusu. Ĩndĩ syĩvika saa 7 na ndatĩka 40. Yes. Wathi ũsu wakwa waĩwiniwe nĩ mashambiki na mambĩĩa ũshangĩlĩa kama kawaida. Wewe wazi wendaa ũmũcorrect. Yes, twĩmina ĩ. Ve kĩndũ kĩtawa kĩburi, even nini kĩtũsumbũa mũno. Na hata wewe naweza kuona mtu useless. No kila ngatu angali nĩ mbee waku ngetha Yesu ketha nĩ kindi bita ngũne makovi. Kĩburi kunga ino maneti sya mbee. Akwatya. Second, I can, ndi ũtetea mũndũ, na ndi ũvande wa mũtumĩa ũyũ mũwetaa, na ndi ũvande wa Yiema, nĩnũngamaa kĩvyangu. Kwa nini? Ndiakwĩa ũnũw'asya mbua kwitũ, ĩĩ, vai mũndũ ũmbĩthasya, nyie nĩnyĩthasya. Kweli. So, Yiema, I can correct you, bro. With the connection yaku kũthi Mombasa na ndeke. Sawa, iwe Patrick, but ya connect no mũseo ũcio ũvũthya. Ndio mũtetea, lakini tuneno. Nũkwĩw'a ndĩvũthya mũndũ, mũndũ wakwa. Lakini kwĩw'a ndũnavũthya mũndũ. Wacha, wacha, tĩwe wakwĩve, I know. Yes. Then connection yako mpaka huyo. Si ilikuwa hiyo. Na mbona ninaelezea lazima wandelizie. Mũndũ mũseo. Yeah. Vai mũseo, vai mũndũ mũseo. So, ũthũku wa mũsee, lakini va ndeke na Mombasa, mũnengo kataya kala kake. Vala wangose, sawa, eka tũkite. Vala wangose, sawa, eka nĩmũsũngĩe. Lakini kĩndũ kĩmwe, I know these people. Nataka kũtavya kweli. Ome au na nze na ning'ata chao. Mũsuke. Nipe mbuni na nze wana ndio na rekodi. Ana rekodi. Aina kĩloka ina. Lakini ni sema muona kwa mũsũngĩa. Si ile wakati. Ndwĩ thaino konge. Ndina size. Nĩ mama meza ni ambia kina mũno. Nĩngwambia kwenda kwa competition kwa dhambi ya kwacha mũndũ na kĩng'e chao. Konendia. Mbona nĩ watunga? Na yeye ndina size. No wazi na gethia unye. Sawa, kĩtiwe kĩkio. Sina, ndĩsokwa na saizo. Ekai. Ĩ, vandũ. Bwana, no nyoya aja wĩra koti kakiti kake motho. Ĩ, na kalolo kako na kathembo na kathi velenge. Lakini na my sponsors, ndi sponsor, lakini ila personal advice kwa. Ta uko kwa mbe kazi kio. Sawa, no kwenda kwino nenda nĩ wandikite. Lakini ũtina wathi. Akwenye ndoka o record. Nĩnendaa ngekala nthĩ na mũndũ wa ũndũ aĩle atumĩa. Yes. Ngai na w'onthe akambĩa ka, "Pita stanza fulani, ndũkaume mũndũ, ndũkakongee mũndũ, ina kĩvyako mpaka mũndũ asosie." Mbona wakongie? Nakongeo. Waya mũndũ kũu wandĩtie lũvi na andũ masya wakongee katau. Nathing'e wakongee kĩthinga nĩkĩ? I told them. Amana waithe wala mũndũ anekĩlelesyo. Katombi nĩ kala kĩlelesyo weka. Mbona etiwe? Na mwezi wa nio mũno, aya stanza ambe na geti ata. Keimindia. Kuma twatemana. Kuma twatemana mũndũ. Sawa. Kuma twatemana. Ũla twatemanie no. Kathoro akwatangana ambandĩka. So. Father, no nĩ keimindia. Aya, na geti ya kuma. Eka na, keinde ndia, ndi ndia. Oh, keinde ndia. Eka sikio kei, ndi ndia. Wĩthi wa kyaĩ nthĩna kuma twatemana. Okay. Mbona mũtenda kwĩsila kelĩ? Pe mũndũ mwatemanie kalaa kĩlelesyo. Kĩlelesyo kwa nĩ kana ngeka research, ngeka research. Nenda ngeka research. Sawa, ithĩna. Okay. Nduka kũlika kĩlelesyo ĩ, na ngeti ĩ, nĩ ovanja njenga, nĩ kala njenga. Mbona ĩ njenga mũdali kana na nje nĩ kala njenga, lakini ngo ngai ĩ, na ngoro rwa nĩ kĩlelesyo. Mbona nje ĩ njenga mũyose ya mose ya kĩlelesyo. Katombi nĩ kala kĩlelesyo weka. Mimi sina beef na Katombi. Na mwe ya kwatanga. Meaning, ya, tu ya kwatanga na Katombi ndambandĩka. I was just meaning this. Ala me majuu. Oi, wona. Ala me kala kila sikio lo, na kwa nethe jana aja ngauma nje, ngaienda. Nono Ngai nowe vanga baba waitũ. Ngauma nje nga, no katoto wa ne bukile leshwa. So, nĩ wa mũndũ akongewe, imani ya chai mũnene mbee wa ala mamũkongea. Kwani mbona yu yama na mũsio ndo banga methe waku. Mũndũ ũla mwasa ngũiara. Mati kwa no bolo ba. Wena akwĩvũthya mbandi ya yama nĩkĩ kũkongea mbandi syene? Yu mbandi ya serikali. Nakwĩa ndikĩvũthya. Amba kumbata mũstali nĩ ũsu na mũtumĩa ũsu. Yakĩvũthya ndivo. Nĩ ndivovasya mũndũ. Yama. Nĩ mũtavasya. Ũvũthya wa, mũndũ wĩvũthya mbandi yaku nĩ Aje, nendo mũsũngĩa. Ĩ mbandi ndivũthya na ndivũthasya mũndũ. Yes. Ĩ, na wĩwasya ngũvũthya mũtumĩa mũtĩsya mawĩwa. Aje. Ndimũvũthya nasya, kose, kana kwa ũthũku na evu katĩkatĩ. Yes. Ĩ, ena ũthũku na ena ũseo kwakwa. Sawa. Ũu nĩ evu katĩkatĩ. Yeah. Nĩ veva ve ũthũku ndiasyu, ena ũseo na ena ũthũku. Ena makosa. Nũndũ nĩwe wĩsene. Eka nĩka. Nayo mbandi ĩno ya serikali. Yu nayo, kĩla ĩtendaa nĩ mũndũ ũkũthi kĩnyume nayo. Yes. Nĩkĩ? Tweekĩa mĩvango nĩtweekĩa. Ngũkũlya kũlwa no nzũnge. Ĩĩ, nesa mũno. Wacha ndondaa mũndũ ũkwĩthikĩa kĩnyume nakyo. Na mbandi ĩno ya serikali, ĩĩ. Mbona ndondaa ũthi kĩnyume na mbandi syene nĩkĩ? Nũndũ mbandi syene nĩsyo syendoi kĩnyume na mbandi. Ai, nĩ mũsũnge. Ndaũsũngĩa. Ndinasũngĩa. Okay, kũu mbandi syene syai kĩnyume na Yiema. No nginya Ngai vata. No nginya. Yiemanĩ na nzĩa ĩla yaĩlĩte ya w'o. Ikamanya kĩla kyaĩle na kĩendeee Yiemanĩ. Okay. Na maliko Yiemanĩ wĩthĩa no sana ĩĩ. Okay. Sawa, ĩ. Ta wĩ mũndũ mũno wĩ na akili na kwĩthĩa ĩvianĩ. How comes wĩsũanĩe kwina kĩmwana kĩtitakwa? Kĩmwana, okay, ĩ. Nĩkĩ? Mbona eva ona ivi, ona kama ona wenda okonosi, mũndũ akwasa kana wekia ata? Mbona ndwana mantha one on one wokita ũkĩte kwandũa? Nĩkĩ ũtambĩa, ĩ? Nenda twĩkone nenda ũkwina, kana wenda kwĩka ona. Nĩkĩ wasũanĩe kwĩ recording na akili yaku nima? Wenda ũka recording umĩte. Yu nasũanĩie, eva we nĩwoonie ndaĩlĩte kwĩtha. Oka kuna ngita. Ndio yenda mraya, kila kitu kwa mraya bioko. Yeah. Now, let me, nenda kũnenga. Pate feeling. Pate feeling. Ye makũlyo mũtumĩa o makũlyo atatũ kuhusu kĩu wekie, ũkona kwata masũngĩa. Na wewe ataendee nesa na anza yaku, umeonga miliovu. Jue. Ĩkũlyo ya mbee. My brother, ĩkũlyo ya mbee. Nũndũ nĩwĩsĩ vyũ nĩmwavangĩthya ndanzi Mombasa wĩna ũla mũsemo. Ngala kawasia nũndũ wa mwĩthukĩĩsya. Nũndũ nĩwĩsĩ vyũ nĩmwavangĩthya ndanzi wĩna ũla mũsemo wa Samio. Wa Mio mbĩa Yiema, nthĩnĩ wa ndanzi ii twavanga itatũ, ngalama nĩ mbesa siana ũna, nona nĩkĩ? Ĩkũlyo ya mbee. Ya mbee. Nĩkĩ? Nũndũ wa kĩmuti kya mbee, Star ndavangĩawa. Kwoou ũkethwa weyĩkĩĩte, nyie na ũnenga ĩla ndaĩa ndwendete ta mũthũkũmi, wendete Star. Nĩkyo nakwĩie ĩ, ĩta mũthũkũmi waku mwini, nĩ kweli? So Star ndaĩlĩtwe ũvangĩwa. Ta ũvangaa mbandi waĩle kwĩthwa wĩsĩ, ĩthangũ nĩ mbesa, kĩtambaa nĩ mbesa, kũĩva athũkũmi nĩ mbesa, kũkoma nĩ mbesa, kũya nĩ mbesa. Jue, mũndũ wakwa wasũngĩa ĩ. Ndana ũsũngĩa kũlingana naku. Ndũnanzũngĩa, nũndũ ĩ. Wangu, wangu. No we. Okay, sawa. Aya, ĩkũlyo ya kelĩ. Ĩkũlyo ya kelĩ, twavika Mombasa ĩ, paya Kilifi, ĩtina wa ndanzi, kĩla kĩndũ kyonthe kyavangwa mũmonĩ, masaa mavangwa maũndũ, kĩla mũndũ ũkũlika. Nĩtweetanie nza na twasya, masavu mweka kwakya, kĩla mũndũ kaĩndũ kake nũkũkwata. Nĩtweekie. Nĩtweetanie. Na paya maĩsa ĩthĩwa, kwakya, okay, nĩkyeethĩiwe, kĩla tweetie kĩthĩwe, nĩkyeethĩiwe. Eka ngaũsũngĩa. Kya mbee, no ngũsũngĩa kwa na akili yaku. Kĩyaaĩthĩwa. Lakini second nakwa ngũkũlya nĩ kenda ũsũngĩe ĩkũlyo nĩ ya kũthi ya katatũ. Ũla waaĩkye yĩnũ, ninyie kana mũtĩsema ũyo? Niwe. Nye. Ĩ, niwe. Nakwĩa ũkwakye nĩ ngwe. Wala nũnazũngĩwa kai next. Niwe. Nĩwazũngĩwa. Sawa. Au, wende kĩla wasũngĩie nĩ. Aya, nakwĩa kũyaĩ kwende. Aya, twende kũlya ya katatũ, Yema. Twĩ ngalĩnĩ. Twĩ, mwĩ ngalĩnĩ yu. Tũsyokete mũyũko mbumĩsya Makindu. Nĩwambĩie thiema, eka tũkeke masavu na kĩla tũkũkwata, nĩtũũsoti simũnĩ. Waema ũmbĩa thiema, eka tũthi Ilovi tũkathyũmũe. Na twamina ũthyũmũa tũkaũkũnĩa simũ wũke, tũkeĩka masavu. Tũmanya ũndũ kũendie. Nĩkĩ waemie kũu nĩkĩ? Simũ syonthe inakũnie. Nĩkĩ Nzewanĩ wokie? Twetie Nzewanĩ oka nĩkĩ? Nũndũ nĩweesĩ vyũ Nzewanĩ ndeũka kũkũlya kĩla ndoka ũkũlya. Tondũ nĩkĩ, ona mũyambĩĩa masavu nĩmwendaa Nzewanĩ yethe vo mpaka mũkostisye mbesa sya ngalĩ. Lakini nye, vatisu ona ũmwe mwaĩtĩkĩla nĩthe masavunĩ nũndũ nĩmweesĩ ũw'o. Tweka wĩ mwambĩta vo nũkwĩtha wĩvo. Tweka wĩ ũshavu. Ũnĩ maũkĩie. Nakwĩa nĩ ũshavu nĩthaa nĩ Ilovi, na nĩ Ilovi nĩthaa nĩ ũshavu. Ũnĩ maũkĩie. Ũu nĩ mwangĩie. Sio akili yako nasikia. Haya, sawa sawa. Makũlyo atatũ. Okay. Ta wĩ star ĩ, nũvangaa mbandi, tiw'o? Ta wĩ star ĩ, wĩ mũndũ wa kwĩtwa wĩwe pe twaiva athũkũmi yĩanaa, makoma yĩanaa, ũu ta wĩ star? Nyie ta nĩ star, ona nĩnĩendaa mbandi. Mbandi ya ĩ, yu ngwete kũsũngĩa. Yes. Ĩ. Nĩnĩendaa mbandinĩ ĩkakũnwa. Na athũkũmi ona ngaĩsomanya, ngaema ũmanya makwatie kyaũ. Good. Na makenũka me aĩve, na nyie ndĩnũka nĩ mũĩve. Ta nĩ star. Nũndũ? Wĩvĩtwe. Nũndũ mĩvango yĩthaa yĩvo. Wĩvĩtwe. Mĩseo. No. Star ko. Bandi yakwa yĩ manager. Ndwavalũka. Bandi yakwa yĩ manager. Aya. Yaku no yĩ manager. Manager na, nĩ mũthũkũ, manager naku ũla wandĩkĩtwe. Ũkwatanga mbesa sya wĩa. Eh? Ũkwatanga mbesa sya wĩa. Nĩkwataa, lakini mathau makwa nĩ. Ngũlye ĩkũlyo ĩngĩ. Ĩkũlyo ĩngĩ. So, tambĩa kana mbakusema na ngũlyo ya kelĩ. Na wĩ star, even your manager nĩ mũthũkũmi waku. Ona manager wakwa nĩ esi nĩ mũthũkũmi wakwa. No. Aya, nĩ sawa. Boss waku. Ĩ nũndũ mbandi yĩ account. Mbandi yakwa yĩ account. Eka ndĩsĩ. Eka ya account ndio thao mbandi ya mzienzi kolokolo cia Mombasa. What nonsense. Nũndũ ndwĩsĩ akili yaku, nĩ mbandi yaku, na no nini kũmanya kana mbandi ĩyo ĩleka na account. Yu ndwĩsa ĩla ũthĩndũki. Kasi kana ndwĩka ata twĩthiĩ kũndũ ya kelĩ. Akaunti ya mbandi ya, akaunti ya. Kana mbandi ya Yema. Nĩ account-inĩ. Mũtumwa nĩ mũtumwa. Account ya, ĩkũlyo ya kelĩ. Okay, ĩkũlyo ya kelĩ. Weta mũndũ. Kĩla kĩnza kĩla wakunie Mombasa kyonthe. Yu kiu kiutuma mpaka wenda kazi recording kaine. Wenda kyaũ? Nenda. Ĩtamũkie ndũkanenge story. Ĩtamũkie nenda ngili ya na kana ndamũkie. Kĩla nendaa nĩ kĩla mwambĩie mũkaĩka masavu mũkwate, mũmbĩkĩie. Kĩla wambĩie, ethukĩĩsye. Wambĩie loss, nengende loss. Kĩla wambĩie, nĩwe waĩlĩte ũnenga. Loss isu nĩwe waĩlone. Okay, sawa. Yu kyu kyo nenda. Lakini nĩ yaseleiwe. Nĩ yaseleiwe. Wesa ona na nĩwaseleisye loss. Yu kwoou ũmũnthĩ nĩ faida. Ona ngakovethya mbesa no ĩsesya. Matukũ ala teew'anĩte mavĩta, wĩsonenga faida. Ona, ona. Ĩkũlyo ya katatũ. Ũvũthwa. Okay, ĩkũlyo ya mwiso. Nĩkĩ wĩmanawa na kĩla mũndũ? Mwana, you know, mwana ingia example. Eh? Nĩkĩ wĩmanawa kĩla mũndũ? Wĩmanawa na kĩla mũndũ. Twĩlikĩla sya naũ, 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 naũ. Twambĩe. Maima ĩkwina, wamwina. Woka ĩngĩ wethĩa bado, nĩwanyie kũmwina, woka ĩngĩ wambina. Sawa? Wĩtwa mũtumĩa ũsu mwasa waku ũkwakya mwĩo. Wa, ta akili yaku, nĩkĩ, why you, nĩkĩ mbandi yaku ũkũsũanĩa kwĩna mũndũ? Hauna content ingine unaweza imba? Wĩna mũtwe mũseo? Yu, nĩ ũseo. Nĩ ũkĩtĩtwa ngũlya kana ũkĩtĩtwa nzũngĩa? Nĩkĩte kũkũlya nĩkũsũngĩte. Nĩkĩ wana iwe? Nĩsũ. Why nĩkĩtwa kwakya? Yiema mbona uminie maima etwa mĩvũlĩli. Whatever, mwoka vana mwati mwati kana? Yu makuo Kasikeu one. Why you? No wamba ĩkũlya nĩkĩ we? Na no ekaka ũsũngĩa. Anzũngĩa nĩkĩ we? Yu na ũkũlya nĩkĩ we? Wĩna ũkũsĩ mũseo wa kana nĩtwaemaniwe na maima? Wĩna ũkũsĩ mũseo? Mwĩanĩu. Mbathi syaku nĩsisĩ na saburo. Wĩna ũkũsĩ mwĩanĩu? Kĩndũ. Na nĩ mbathi syaku nĩ atĩ, ha? Nĩ na ũkũsĩ, bado. Wĩna ũkũsĩ mwĩanĩu? Nĩna ũkũsĩ mwĩanĩu wa maima nĩ mũnano. Mbathi syaku. Sawa na kwĩ mũnano. Na yu wĩna ũkũsĩ mwĩanĩu wa kwasya ĩtwe. Then next, nĩkĩtwe na ũkũlya ĩ. Eka yu kueva. Okay, sawa, tuma maimani. Nĩkĩ we ũkwina Kasikeu? Nũndũ nĩwangengie. Kana ve vandũ vangĩ twaavĩtũkana na eka kũngenga Mombasa nĩ ve vangĩ? Lakini ve kĩndũ kĩngĩ na ũkũlya eka kũngenga kuhusu stories sya Mombasa. Na mũndũ asũngĩwa na wathi. Nĩnzũngĩla avu. Okay, sũngĩla avu, lakini nĩnĩsĩ kĩla ũkũ-expect ndũkakwata kũla kwĩ Kasikeu, siwezi ndikaũsũngĩa. Matha nguma. Nukule. Nenge. Yu wĩna kyondo na expect vala uwe. Na yu keka ndi mũndũ, keka ndi kĩndũ. Ndumamba so kuwambira. Nenda uwe vala uwe, uwe ĩthe mwana kĩsio. Oh, wĩkĩtwa mwea. Nĩkĩtwa kuea. Ni wote wa mama. Nĩkĩtwa kuea. Ndio usumbila. Wewe wĩkĩtwa samulia mwana. Ona wathukĩĩsya kimangu akakai maina o mateo andũ. Yu nĩkĩtwa kuea. Kobe kuya kwa ya mũndũ mumete. Nĩkĩtwa kũtana kuma na kwĩ atendi mwa. Ye kuma. Ye kwacha e. Ndiale akakutie mani siona. Kwĩsũvĩa na mũndũ ũsu ũkenda kũvena mwana mwaitũ syo kũla ini ũla wa maana kava ũka. We ũkũlya we, ona mwana akaenda na mũtumĩa ũsu nĩ kwĩsa thĩna. Nĩ kwĩsa kũva ũmea. Mũno. Nye yu woni ũla wakwa. Na kĩla ndo no mũtavya na mũndũ. Nĩ na inie na mũtavya ĩtha nĩ mũĩ. Ose kĩndũ bu wathi nĩ syo thati. Asye nĩ kĩla amanwa nake. Na ayĩkala osi. Ũndũ twĩka ĩĩ. Nĩ ndino ũtũthanya. Nĩ kĩla nĩ se. Ne saa itano. Itiende ndatĩka 15. Ũndũ twĩka ĩĩ. Ule abu mwana wangu. Ndatĩka 1, ndatĩka 1, ndatĩka 1, Yiema. Taa Kasikeu nĩ mwana. Yu Kasikeu wĩ mwana. Wĩtĩkĩlĩka na ũlee. Nĩ mwana kwenye akwa. Eka, kota wĩ. Ayo, wĩ mwana nũkũnenga mwana ũmũtavye. No kaema, nũka ngaũkwate koti ngakwĩa, tulia nduva ĩthukĩĩsye kĩla ngũũtavya. Sawa sawa. Akie nĩ ngũvũ ndũlote, nĩelo kũtavya, ũguo, ũkethukĩĩsya, nũndũ wĩ mũinawa. Yes. Yu ĩ Kasikeu, sisya mĩendele ĩsu ya ũkwenda ũkwatangana na mũndũ. Aekwĩta nĩ aekwĩa, nũ-promote ya upcoming. Ndakethe ena nia nthũku ya ũtũmĩa ĩsyĩtwa yaku ya upcoming. Naĩ. Naĩ. No. Ĩsyĩtwa ya upcoming. Ve mũndũ ũtonya ũitũmĩa naĩ aenda ũkũkenga nũkũ-promote. Ikati, neena na shambiki sya Yiema. Yu mashambiki ma Yiema nĩ sawa. Nĩ sana. Na kya kelĩ ĩndĩ yu ndyasya interview yakwa na mũtumĩa ũsu twamina. Nĩwamanya makosa make. Nĩwamanya vala ũkosete. Ve mũtumĩa ũngĩ mũasa mwĩ wenyu wĩasa yiũ. Nake angoseete nĩnĩsĩ nũkwĩw'a yu naweta. Asisya asũvĩe mũiko ũũ ũkwĩana. Nũndũ mũiko ũũ ũkwĩana now'o ũkaa ũtw'ĩka atumĩa. Na matw'ĩka atumĩa maĩkua ĩngĩ o anake maĩtwaa Mombasa. Lakini maĩlĩte etha mooniw'e nzĩa nzeo ya mũndũ atwaiwe Mombasa na athi ũsũvĩwa, ti kũtwawa Mombasa na kũi ũvangĩthya syĩndũ ite mũvango. Kwoou mashambiki makwa mwĩthe na mũuo kwa kĩla mũndũ w'onthe, kwa Kasikeu, kwa mũsee mũasa mwio, mũikethe na kaũ na mũndũ. Eka kaũ wakwa na mashambiki na atumĩa aa wĩthe ne wakwa namo. Ta wathi nĩnainaa nĩmatavye ĩndĩ na kaũ namo nekĩtaa ina nĩmatavye mamanye ndivia kĩu meekie. Ti aĩ nĩkwĩtha nakilie nũndũ ndĩsĩ ũndũ ndonya kwĩka aie na nayona. Okay. Ĩndĩ mashambiki maitũ ala me Kathonzweni, matukũ 10, nĩ na Kasikeu, twĩthĩana kwa Mambo Complex, twambotembwanga kavuti na twĩlika Yiemani. Ĩsu nĩyo ripoti ĩla yakwa ndonya ũmũnenga. Nĩngamalĩ ava. Asante sana. Ombolezi na wewe uthi. Ndũkakwatwe mwana. Aye, aye. Sana. Sawa. Sawa. Sana. Wenda. Haya. Ndio, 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 ndio. Nĩtwamina kĩu. Asio. Nena namba ĩĩ. Kwati mashabiki wa mwĩasyo, nyeni avo wala thaundi na raha. Ningĩ ndikasũngĩa na ndia, ntinoma mũndũ ũkwate mbesa syakwa. So, aka mambo alonza Ngai. Keka ndi ũlũ, nenda na metho yĩ viane, maimbina. Awona maimbina, venania, mekona veo kendo. Vai mũndũ mũtheu kavevia, wĩna matunda. Okay. Yeah. Haya. Haya mali yako. Ndaimũkũnanĩe Kunza mwĩ TV. Ndaimũlingane na Kunza kabisa. Makai maima nĩmangane naku. Haya, Kasikeu na Yiema. Makomania Kunza matumana. Shauri yao. Nĩnziokete nĩtawa Tuti.